Ta'ala yang saya banggakan dan saya cintai, yang teristimewa keluarga yang ditimpa musibah maupun dirundung duka 7 hari yang lalu, yang sangat-sangat saya banggakan dan saya cintai. Di siang menjelang sore yang sangat paling berbahagia ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur ke haribaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan berkah rahmat, taufik, dan hidayah serta inayah-Nya, kita masih dapat diberikan kekuatan, kesehatan, baik itu kekuatan lahiriah maupun batiniah, masih bisa mengikhlaskan hati, meringankan kaki, datang ke tempat yang penuh mubarakah ini guna untuk melaksanakan maupun menghadiri doa arwah hari yang ketujuh, serangkaian dengan kata-kata takziah atas berpulangnya ke rahmatullah beliau almarhumah Ibu Harina A. Supu. Insya Allah Bapak Ibu kita jamaah sekalian, lebih khusus keluarga, sanak famili, handai tolan di mana saja berada, hanyalah doa. Hanyalah doa yang kita kirimkan pada beliau almarhumah, 7 hari yang lalu menghembuskan napas yang terakhir, meninggalkan apa yang dia cintai, apa yang dia sayangi, apa yang dia banggakan di atas permukaan bumi ini, sudah memasuki hari yang ketujuh. Dengan ini hari almarhumah sudah berada di alam barzah, alam yang sangat gelap gulita, alam pemisah antara yang hidup dengan yang mati, alam yang gelap gulita. Insya Allah pada hari ini kita aminkan bersama, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan satu titik cahaya. Insya Allah kuburnya almarhumah menjadi terang benderang. Dan tak lupa pula salawat dan taslim teriring salam mari kita curahkan Nabiullah, Nabi Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, sahabat-sahabatnya, tabi'i tabi'in, mujahidin mujahidah, ulama khalaf, ulama salaf. Insya Allah percikan rahmat ini sampai pada kita umatnya yang masih setia, konsisten, komitmen di dalam mengikuti ajaran beliau di awal zaman sampai akhir zaman. Bapak dan Ibu jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, to lolango botiya mongotilo mongotiyamo, saya diundang oleh beliau Bapak Imam selaku pemuka agama, tokoh masyarakat Desa Mongiilo Utara, niyati mayi lo watiya mongotilo mongotiyamo, etanga latiya 4 jam ceramah to u mohulonu botiya. Mowali 4 jam, mongotilo mongotiyamo? Oh, heli maya to otutuwa. Memangi ma odi-oditolo. Ilodungohe ma'o latiya pada beliau calon anggota DPRD Kabupaten Bone Bolango. Bo bungaliyo ma boyito mowali. Wonu ma mohehe cara-cara mayi ma hihili-hilinga, ma hihili-hilinga, paracaya uwito. Tingga hilala mongotilo mongotiyamo longuwati o rame-rame 4 jam, peta late banari 4 jam ceramah to windi molon. Diya mo ta'a ta bolo kadera ililiya mocaramah mati. Selama mata dipo mo'onto ta tutuluhu, dipo berenti watiya mocaramah, iyo molahu-lahu-lahu, diya dungga lebo tiyo ma tutuluhu. Karena ilodungohe ma'o latiya pada beliau Bapak Sekdes Mongiilo Utara, tuluhe to duluwo, tuluhu mato, tuluhu hilawo. Po'ongoli u he mocaramah to ta tulu-tuluhe to matoliyo, bo dila ta tulu-tuluhe to hilaliyo. Wonu ta tulu-tuluhe to hilaliyo, u hepocaramah mota bagaikan air jatuh di daun talas. Ode taluhe modehu dungologi, diyalu ma metuwango, bo u ceramah ma nana he podungo-dungohu, paracaya. Mayi lapata acara ma hewulenga molamanteya, wandelo wala bahasa lo Melayu sapangana sapa kita, kepala sama hitam pendapat berbeda-beda, u otawamu ja otawa'u, u otawa'u ja otawamu. Wonu ma lodihu ito prinsip lo tawu ngota, boli ma'o pohima tsunami to Palu, hulo ma'o debo ta ma odito lo tumu-tumunata duniya ti. De ma mota to huhulo'o mo to tenggorokan nyawa, hiyambola ko motombilu lo kalima la ilaha illallah didu mo'otapula, mongotilo mongotiyamo. Pada siang menjelang sore yang sangat paling berbahagia ini, Bapak Ibu, mari kita jadikan iktibar, kita jadikan contoh, kita jadikan bahan pelajaran. Almarhumah 7 hari yang lalu, Bapak Ibu, dicintai oleh keluarga, sanak famili, handai tolan di mana saja berada, cinta dan sayang terhadap almarhumah 7 hari yang lalu. Oleh keluarga sudah berusaha semaksimal mungkin untuk pengobatan almarhumah secara medis, nonmedis. Namun Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah berkehendak lain. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. To tonggade lo u ma ledungga ajali lo wato ngota. U sehati, mongongoto. Pate, mongotilo mongotiyamo, wonu bo polulawutiyo olo ta mongota, ma lemuluwatete ile tanggal pate. Ipo lape'angowa ma dulo tawunu wawu wa lo hula. Diya polulawutiyo. Sehati, mongongoto, u siap, u dipo siap, u ma lotabiya, u dipo lotabiya, u ma longamali, u dipo longamali, u ma lopuwasa, u dipo lopuwasa, tidak ada kata bantah, harus pulang. Satu langkah ke muka, satu langkah ke belakang, sudah tidak bisa dimajukan, sudah tidak bisa dimundurkan. Ini masalah kematian, mongotilo mongotiyamo. Lapata'o, tingga ma lowolo ma'o u mowali potitimbanganto ito hena ana awatubilo ontongo huta baharo uti ati lo mongotilo mongotiyamo. Itu berupa jabatan, kedudukan, kekayaan, kepintaran, kekuatan, kecantikan, kegantengan, itu hanya merupakan titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Tukul Arwana, kata Tukul Arwana, semuanya kembali, semuanya kembali ke laptop. Survei yang membuktikan di dalam surat Ar-Rahman ayat 27, "Kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Segala sesuatu fana, apa yang ada di langit dan di bumi, hanya wajah Tuhanmu yang kekal dan abadi. Ngopohiya lo wajah lo Allah Subhanahu wa Ta'ala u mokakaliya, mongotiilo mongotiyamo. Lapatahe onto nga'amila temasatiya. Dilulohiya mayi lo Allah Subhanahu wa Ta'ala jabatan ngo'idi kiki'o, ito mo'otapu mayi titel insinyur, tulatulade to papan nama, inanama keya-keya. Iba, ito u odelo pulinga ito hemokeya odito. Yang, pala ulimboliyo Bupati Kabupaten Gorontalo, Profesor Doktor Insinyur Haji Nelson Pomalingo, M.Pd., ma lapu bo uyu-uyuhu titel, nah, biasa-biasa saja. Olanto boheli insinyur ma keya-keya, ponao tambulu tama ponao wanto tua. Iba, ito ngo'idi kiki'o tama oke, aduh. Titipan lo Eya. Semuanya ada akhirnya di atas permukaan bumi ini, Bapak Ibu. Yang tiada akhirnya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, mongotiilo mongotiyamo. Maka dari itu, Bapak dan Ibu, sebelum ruh dengan jasad akan berpisah, kita macam almarhumah 7 hari yang lalu, segera kita mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian. Karena kenapa? Datangnya mati itu, Bapak Ibu, kita tidak pernah tahu wonu omoluwa dungga lo pate. "Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah." Di mana saja kamu berada, totonulala ilowoluwanto, karena longola pate bo odelo bayang-bayang. Wonu ito na'o-na'o, pate olo na'o-na'o, wonu ito tontongo, pate olo tontongo, walaupun benteng yang kokoh, oli bentengiyala boti batanga to moti-moti. Yang terjadi, Bapak Ibu, sama almarhumah 7 hari yang lalu dengan keluarga, kejadian yang luar biasa, kehilangan keluarga mereka, kehilangan ibunda mereka, orang tua mereka yang mereka cintai, yang mereka banggakan, yang mereka sayangi, tidak akan mungkin kembali lagi ke atas permukaan bumi ini. Didu mohuwalingo boti ti almarhumah, mongotiilo mongotiyamo, bolo hiyongalo didu mohuwalinga'i. Kejadian yang luar biasa. Bagi pribadi latiya, u lowali to keluarga ilala ma'o, Bapak Ibu, tanggulanto kejadian luar biasa. Karena kenapa? Ti almarhumah, mongotiilo mongotiyamo, u sukuruwonto ko'oko'odata ledungga, ma lopulita mota dupoto li almarhumah, ma tiloduwo mayi ti hatibi, ma ilombingaliyo, ma tilaputiyo, ilisinggaliyo, jilinupuliyo, tabiyaliyo, ma leto-leto hemota to usungan, Bapak Ibu, de tempat persinggahan yang sementara, yaitu alam barzah. Patahe dungohe latiya, tempat peristirahatan yang sementara. Tonu kita mola mo'istirahat to kuburu diyaluwo, pemesinggah. Mulai, Bapak Ibu, masuk di alam barzah, ma tola mayi lo ta molobunga nga'amila, masuk Munkar dan Nakir, akan dimintai pertanggungjawaban, Bapak Ibu, perbuatan-perbuatan yang kita kerjakan di atas permukaan bumi ini, mola pulitiyo mola to yaumil mahsyar, pengadilan yang penghabisan nanti, Bapak Ibu. Diya ta mo'istirahat, Bapak, ta mosinggah, mongotiilo mongotiyamo. Berarti kejadian yang luar biasa u lowali to keluarga ilala ma'o, kehilangan orang tua mereka. Bagi pribadi saya sendiri, tanggula latiya ngo'idi kiki'o u lowali to keluarga ilala ma'o. Mari kita jadikan iktibar, kita jadikan contoh, kita jadikan bahan pelajaran macam yang terjadi di provinsi-provinsi yang lain. Yang pertama diguncangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala Lombok. Menyusul lagi, Bapak Ibu, kejadian di Sulawesi Tengah, Donggala, Palu dengan Sigi. Bahkan ada yang satu kampung namanya Kampung Petobo, satu kampung sudah ditelan bumi. Bahkan, Bapak Ibu, lotoli'ango, tinggal linangan air mata yang ditinggalkan, tinggal tetesan air mata yang ditinggalkan, Bapak Ibu. Keluarga satu kampung ditelan bumi. Menyusul lagi, Bapak Ibu, satu kapal Lion Air 189 orang. Bolo ngopapa ma hewalo libeto delomo deheto. Jatang u lo talai wumbu-wumbuta to lo tabuwa, u tabuwa wumbu-wumbuta to lo talai. Siap keluarga menerima jenazah, jenazah yang mereka dapat, Bapak Ibu, Basarnas yang di lautan. Menyusul lagi, Bapak Ibu, guncangan yang sangat luar biasa Banten dengan Lampung. Peristiwa yang sangat luar biasa yang mengguncangkan alam dunia ini, Bapak Ibu. Bagi pribadi latiya poli, tanggula latiya kejadian ngo'idi kiki'o u lowali poli, Bapak Ibu, macam yang terjadi di provinsi-provinsi yang lain. Ada kejadian yang sangat luar biasa. Kejadian letaknya pada zaman Nabi Ayuba. Pada zaman Nabi Ayuba, mongotiilo mongotiyamo, herata lingkang kampung ta mopowate. Diya mohuwanga pakeke, huyi u dulahu hepolobunga. Wonu u lowali to Sulawesi Tengah, Donggala, Palu dengan Sigi, medungga huyi, masih bisa dipending pengevakuasi jenazah. Wonu pada zaman Nabi Ayuba diya mohuheli, huyi u dulahu hepolobunga. Umati li Ayuba ma lona'o de li Ayuba. Ayuba, delo mola pohile puluwa mayi to Eya, ami boti pe'wohiya mayi tutumula layita. Susa boti ami, dila mo'otapu karaja, bolo huyi dulahu hepolobunga, di mo'otapu karaja. Bolo uwa li Ayuba ma'o, berarti timongoli tidak syukur to nikmati lo Eya. Uti pate boti nikmati lo Eya. Apa yang ada di tujuh petala langit dengan tujuh petala bumi, gerakan sekecil apa pun yang berada di alam dunia ini, hidup dengan kehidupan, mati dengan kematian, itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama pate, syukuruwa ma'o limongoli. Bo hepomusuwa lo umati lete'e ti Ayuba. Haw, mohinggila hengope'e, Ayuba. Mola puluwa to Eya, mola pe'wohiya mayi tutumula layita. Teto, mongotilo mongotiyamo, ti Ayuba lolubo to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maula. Boyito mota umati latiya ma bolo ngohuyi-ngohuyi hepolobunga, diya mohuwanga pakeke, mayi wohi mota timongoliyo tutumula layita. Bolo uwa lo Allah Subhanahu wa Ta'ala ma'o, ma wohiya'u mota timongoliyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mongotilo mongotiyamo, longohi u tumula layita pada zaman Nabi Ayuba, tingga bo u tumu-tumulo. Ma yilohi lo Allahu Ta'ala to umati li Ayuba u tumula, tingga bo u tumula layito. Ti nene li nene, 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 nene. Ti nene, ti nene, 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 ma ti nene, ti nene moneneya. Nene, nene. Nene, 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 nene. Bo ma susungiya manusiya. Ti bapu li bapu, ti bapu, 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 bapu li bapu, bapu. Bapu, bapu, bapu li bapu, ti bapu, ti bapu, ma ti bapu, ti bapu li bapu, bapu. Iya ma labata mayi de bontu duluwo. Dungita tayita mayi hetete-teduwa liyo. Diya karena hetedu'a lo ma huli dungito to dila, ma hena'o hekowu ma helilibe. Ta ma hetedu'a. Umati li Ayuba ma lona'o de li Ayuba. Ayuba, yilongola, wu, yi'o ma pe'epateya lo mayi ami, polele ma'o to Eyamu. Ma diya sola hetumula. Iya ma lapata mayi de bonto dulola. Iya ma lapato hepolele mayi olimongoli. Botiya pate botiya nikmati lo Eya, syukuruwa ma'o limongoli. Maka dari itu, Bapak Ibu, maka dari itu mohon maaf, pengertian, terutama beliau calon anggota DPRD Kabupaten Bone Bolango, barangkali beliau juga masih aktif dalam anggota DPRD, karena saya tahu pada waktu saya ceramah di sini, waktu ceramah to Tapa, yang barangkali beliau ada PAW kalau tidak salah ayah, watiya ma'apu, Tapa dari beliau juga mau tahu huta manusia lobunga tagilan dari ayah boti ati PAW. Barangkali saudaranya Pak Bupati yang meninggal barangkali. Jadi, kalau itu, mongotilo mongotiyamo, jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada sore hari ini, Bapak Ibu, kematian adalah merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma lapato yilo'iya mayi li Nabi, "Kafa bil mauti wa'izhan." Cukupu olimongoli pate to nasehati. Popilo nasehati olanto boti pate, mongotilo mongotiyamo. Maka dari itu, Bapak Ibu, teristimewa pada beliau, anggota DPRD Kabupaten Bone Bolango. Kalau dilihat dalam posisi mata zahiriah, Bapak Ibu, bukan lagi negara Indonesia yang diguncangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah alam dunia ini, Bapak Ibu, yang diguncangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Kebanyakan hamba-hamba Allah di atas permukaan bumi ini sudah tidak mau mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai dari bawahan sampai atasan, mau dia jadi ulama, sudah tidak mau mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ulama-ulama tidak pernah mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jabatan, mau ada jabatan lagi. Sudah diberikan jabatan, mau ada jabatan lagi. Maka dari itu, Bapak Ibu, gila dengan jabatan, gila dengan kenikmatan, Bapak Ibu. Fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi. Terjadi kerusakan di daratan dengan di lautan akibat perbuatan tangan ulah manusia yang tidak sesuai lagi dengan syariat-syariat agama Islam yang dibawa oleh yang mulia Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu, Bapak Ibu, sekarang Bapak Ibu akan panas, Bapak Ibu. Sudah mulai panas. Ingin merebut kekuasaan, ingin jadi pemimpin-pemimpin, sudah fitnah-memfitnah, hujat-menghujat, caci-mencaci maki, maka laknat akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, Bapak Ibu, kita di kalangan masyarakat kecil ini, Bapak Ibu, mari kita bertakwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, takwa dengan sebetul-betul takwa, mengerti